valdostani e dei non valdostani, perché è un libro di storia, è un libro che ci racconta, e ci racconta attraverso, tra l'altro, la cucina. Abbiamo pensato di prenderne uno simbolicamente a cui diamo il libro, poi chiaramente per... Nel senso che abbiamo tante volte, ognuno di noi nel nostro piccolo, cercato di non lasciar perdere quantomeno delle tradizioni, degli usi, dei costumi che ognuno... Molte foto sono dei fotogrammi, in realtà, tratti dal video, e invito tutti quanti ad andare su intangiblesearch.eu, un po' complicato, ecco, accedere a... E quindi ci saranno l'anno prossimo una serie di presentazioni fatte nei... Alors, pourquoi alimentation paysanne ? Parce que, en réalité, ce qu'on mange, les paysans produisaient tout ce qu'ils consommaient, pratiquement tout, hein, sauf peut-être, hein, le sel, les épices et le tabac, hein, disons. Et tandis que la cuisine de la ville, disons, bourgeoise, et de la ville, des bourgs, hein, c'était une cuisine qui s'alimentait, bien sûr, auprès des paysans. Souvent, ils étaient même propriétaires de fermes. Les indications sur l'alimentation se retrouvent en 1588 dans le Coutumier. Ben, le Coutumier, on trouve beaucoup de choses dans le Coutumier. Le Coutumier, on trouve, par exemple, une chose qui est très, très, très importante pour le Coutumier, c'est vraiment les règles sur la propriété. Par exemple, il y a un article qui parle de l'arbre de fer. L'arbre de fer, il y en a encore en Vallée d'Aoste, ça étonnerait quelqu'un qui connaît pas la Vallée d'Aoste. C'est que les gens de la montagne, ils n'avaient pas, ça pouvait être, c'était pour les noyers, parfois pour les châtaigniers, n'avaient pas la possibilité de le planter chez eux, alors achetaient un arbre dans le pré de quelqu'un d'autre. Et